Rubini kan, Mempawah. Rubini ya? Era, era. Ya.Rubini mah.Mempawah做醫院。Kucing。Di bahasa客啦。朋友啊。Mai ci pai，𠊎Tampalak這下，這醫院呢，朋友。Mempawah醫院呢，mai hao。啊？大家看朋友看。還講古晉醫院呢，朋友看，隔壁呢。古晉醫院啊，隔壁呢。大家看朋友看呢。啊？你行該位出口啊呢？你行該位呢，出口呢，佢就寫呢。出口exit。Ya，你會上lift个麼个咧，該lift就打開了。Ya，Mempawah正做醫院个Rubini，mai ci pai，敢敢berani。啊，感謝大家。啊，mai coi，mai ci pai，敢敢berani，敢敢berani，si lo hai pin。啊。𠊎Tampalak sekali這，eh，ini Rubini，mai coi yang做个醫院，你們包个video咧。還講古晉醫院啊，朋友看。無東頭啊，無有東頭啊。啊，還古晉个醫生呢，全部个衫褲个布咧，全部就係藍咧，古晉無有東頭个吼。啊，古晉个醫生呢，無有講用東頭那個，哎，無，無，無，無。啊，東人長長个布無，朋友看。啊，mai coi咧，Rubini，Mempawah yang做醫院，kalau古晉个醫院呢，朋友看。啊，該个壁寫呢，你去到後尾咧，但係又寫exit出口，有哪啦？啊，keluar masuk个咧，啊，但係又出口个啦。啊，𠊎還分佢買錢分啊，分佢个sponsor个多呢。啊，用可以無？用愛，看你隻步驟啊。啊，可以無？誒，看你隻步驟啊，吼。應該可以啊。Berarti，該，潘鳳英該樣又出來了呢，就慢啲，佢弄該，佢弄慢來咯，哎，新聞啊，該。Mungkin又出來了，到又分佢了，𠊎啦。以前該NGO，就𠊎做麼會分佢知佢講吼？佢講啊，講了，毋知為咯，佢講啊，你幾千千个咯，分人問到啊，為人醫院賣命，佢可以出去養，分佢兜儕看無？Jadi dia，敢啊，來來片啊。啊，敢啊。Ya，佢講佢KS，哩哩該該。哎喲，古晉了。Kawan，kalau ka video咧，itu Mempawah个醫院啊，Rubini。因為就係講古晉醫院呢無亂來啊，你行尾過行尾過，佢無講你知咧，apalagi上lift咧，特別通時个朋友看，你本自家你認呢，一般人會行過咧兩隻大咕嚕咚啊，啊，外邊呢，毋好再蒙沙沙啦，再過，你幫人再過分你累咩？啊，係吧？這樣个Tampalak，誒，Tampalak个醫院啊，會古晉。Makanya你自家投个車票看，可以接出來步驟个咧，毋會恁樣再用門路啦。Jadi咧，memang sok你用門去先。Donatur，donatur，tapi佢門尾呢，masalah个anyway juga masalah个。醫院呢。啊。Winda哩啊。係Mariana哩，係Linda哩毋知。Winda哩啊，毋知係Mariana哩，orang kita。Saya𠊎講个，个salah iya kan。Jadi dia，佢無分佢呢。Yang做麼分人知啊。幾千千kan，幾千千錢。你負責啊？你負責，講負責，該恁樣講出去。啊，啦。醫院Mempawah啊。Rubini yang做好个，做好yang做好無，該邊吂有寫，keluar masuk啊。Keluar masuk naik lift kan吂有寫嘛。Yang做好醫院嘛。啊？上naik ke atas。Ya，tetap有寫。Kelak tetap有寫。出口。係古晉醫院个布咧，就藍色个布，个，故事嘛ya。就藍色个布。無東頭吼？啊？無東頭。無東頭東人。Jadi dia menyuka。Kalau Ipin naik lift kaki sekarang lah boleh sehat, dan semangat. Ini bilang dia sakit. Mendingan bilang, oh, dia yang sendiri bilang dia sakit, oh. Ya, kok jak-jak hol dia, ya, ha.係你毋知來片去古晉啊。哎喲，來片無再modus你啦，醫院放咧。也無再這modus這。來片仰放咧，哪國醫院使過你這啦。你Mempawah醫院啊，院你講KL咧。醫院放咧。仰做好Rubini醫院呢，Rubini。Kalau你這樣你在Mempawah就送先你。還過Rubini醫院啊。你講該有七一種無？該七這摎該六這係一種無？仰做好醫院。該係Mempawah醫院啊，正過山口洋呢。講到𠊎，𠊎講該醫院啊，係毋係古晉呢。係古晉醫院，該老實人，該壁都貼寫唐字。摎Mempawah，Kuala醫院這。Dia mau modus uang mewah lu mala. Mau kasih dia sang se. 仰講係Mempawah醫院呢，毋係古晉醫院。無錯這。來Rubini醫院呢，係講古晉醫院呢，kawan，該服這，該護士妹服這，護著藍服。無有東大啊。Ya，來片，該播出來該影出來ya。Itu Mempawah醫院呢，仰做好Rubini啊，該醫院仰Rubini醫院。仰做無得救咧。仰做好無得救這。該色水這。哎，報人囉這。Jadi該色水該壁都這。啊，報人囉。啊，kawan這。啊，jadi念名，念該名。啊，報你來。啊，你這樣。啊，𠊎再啦。該色水啊，過來這啊。自家會講出來个這醫院啊，佢無講。輪來你都輪來行啊，該有寫長路啊。該頂高該plang啊，就都會寫中文吼。佢追無，寫中文啊。中文摎英文啊。佢無有講寫了keluar masuk樣呢呢。無。Yang cuma bawa cincin. 鬥人了啊，kawan。鬥人了呢，你乜知啊？啊，敢敢講啊，這啊鬥人了，無有啥分用，無愛講朋友在KL个醫院啊，理理解解吼，是吧？是啊，來片，敢敢播呢？ Mempawah播頭你認著啊，Mempawah播人都你認著啊，朋友啊，該出門門背有食店个間間你認著啊，間排間排間發啊！啊，像𠊎山口洋會做到你，你愛會隻地方愛做𠊎三代三代啊，𠊎騙你兜𠊎古晉啊，會得你兜都把大黑咯。你啊salah satunya咧，啊，你啊Tampalak，你啊做人咧，哦咧，Rubini醫院。啊，來片，啊，毋使有post分Tampalak都了了，恁樣啊，看賣啥來片出來無，抵補來無啊。啊，你這下咧你可以check Google Rubini。Ah，rumah sakit Rubini。Ah，yang mana？Ah，rumah sakit Rubini。Ah，你check該itu个video ya。Ah，你試bandingkan該來片影itu个video。Dalam該醫院呢，kalau你check ya，rumah sakit Rubini ya。這該醫院啊。這padahal還Mempawah。Nah，makanya有得mesti有know，Windari komentar佢。Kamu boleh sorot enggak rumah sakitnya？Ya，佢試講啊。古晉醫院啊apa antrian ya。係講客語無kawan。係講客。係講客語無。Atau講，佢間講去古晉。係講有講客語無吼。這片你看mesti摎semuanya。Hakka人，也有番人，也有外國人，係講去古晉啊，係吧？也有潮州人。Kerja apa lah sekarang? Oh, dia mau selesai, jam sini mau selesai. Buat apa nya? Mau selesai. Dia kerjanya tangkap modus ah. Tangkap di Facebook tu modus tangkap.佢愛知佢恁仔kritik𠊎啊。Jadi𠊎kritik轉去kan無salah啦吼。Jadi佢Lohai Phin以前kan常常kritik𠊎啊。Jadi Tampalak kritik轉去kan無salah啦吼。分你Kuching去，你kan事情在media sosial在public。你kan毋好在public，Tampalak在public，𠊎在HP肚看。𠊎就kritik囉。講你pribadi事情，無masalah，毋好分你kritik kan。你毋好分𠊎兜人問Lohai Phin。你毋好分𠊎兜人來問來講，你正經分佢兜看𠊎係行來Kuching𠊎吼。Kuching這兜人問。𠊎个車票啊，𠊎cap个啊，護照个啊，𠊎cap啊，cap印啊，係自家恁樣敢敢berani啊，毋會騙人啊，毋會tipu啊，毋會modus來講啦。這個朋友講，𠊎正分你兜儕看。你看，𠊎个護照早先cap落來，tanggal 2 Januari tahun 2026, ya.Cap護照atau beli tiket kendaraan, tetap ada tiketnya kan, ada車票啊，atau masuk di Entikong ya, cap keluar masuk ya, di paspor kan ada capnya kan gitu kan.Kalau kita benar-benar orang baik, tidak mau tipu, tidak mau modus, benar ya kak, benar-benar orang baik gitu loh. Kan juga. Dulu kan dia sering bilang saya tukang tipu, tukang modus dan gimana pun, penyu. Ya, makanya dulu saya sering tolong orang ya, lagi susah, lagi miskin, minta saya tolong, dia bilang saya bagi separuh lah, pura-pura sakit dan gimana lah,dan segala macam, dia bilang saya tipu, tukang modus. Sekarang, dia kan lagi sakit. Katanya di KL, kawan. Katanya tulisannya statusnya saya sudah sampai di KL.KL ya, KL itu singkatannya apa ya? Kuala Lumpur ya, rumah sakit KL ya. Kenapa sekarang bilang Kuching lagi? Kan gitu kan lucu apa juga. Nah, tadi dia lah elak, orang dia bilang di Kuching.Makanya𠊎喊你兜朋友juga ya。你兜朋友kan毋愛出到多手了，你毋會kritik个啊。分人護照cap來。你cap个護照落馬來西亞个吼，頭家个啊，毋好講頭家藥房啦，毋好頭家醫院看，頭家cap个paspor个就好啊，朋友kan，人家cap paspor毋會salah个，keluar masuk樣个呢。該就个日子个東西，頭家cap啊cap，𠊎看你cap个護照个啊。無騙啊，kawan，你kritik，自家kritik，當然無salah，無salah个，kalau你毋分kritik，jangan lebih publik。你會同你做無線了無？樣呢？你做生意了無？意思，然後你做生意了，同你會派機會啊，同你老下。像自家个講，朋友講个，Tampalak來講，落語言來講。𠊎特特分你儕看你cap啊。 你還有一個video啊？ 哎呀，來。來片啊，Rubini啊，Rubini啊。你看該寫做个表啊，kawan，𠊎兜Kuching个語言哦，tapi ini rumah sakitnya Rubini。你看該食水啊，淋啊，青白青白該片啊，該片，好像蠻好蠻好，來片呢，你常常分个video，分𠊎知道video，來，你全部个vlog个點个。Ya, macam.Ya lah.佢這樣啦，tapi，敢敢來啊。Tampalak佢毋會，人家講。Kadang-kadang Tampalak人家講，佢毋會知。佢毋會知，佢毋會恁樣belajar，儕人家講。人家愛講，人家愛吐咧。你明咩？你明咩？人家愛講，人家愛吐个啦。你明嘛？你明咩啦？人家講，人家吐个啦。Jadi咧，外片咧。人家咧，video你騙个啦，無騙。你騙到眾人，你毋modus就分modus。Tampalak，眾人cap護照个分。眾人看無。你cap个護照个，你cap个分，分眾人看你落去Kuching馬來西亞，係啊，該種東西，做麼啦？你也識該講話kan，講識字个話啊，還是該片就毋會講哦，應該Tampalak講哦，空个哈，該阿明了，這下係老海邊，無用你，邊有講𠊎去古晉醫院囉，仰般呢。叫你仰般。Hả? Trong ấy tôi nhìn ăn chịu đi vì như là nè, không đi hiếu nhìn cái hiếu nhìn.今晡日2號啊，拜三2號，2026年。落古晉。愛分大家眾人看啊。講話𠊎到哩古晉，你看𠊎个 cap 喔。Atas nama，𠊎護照名，用𠊎名。係𠊎老海邊名，落𠊎護照。看仰般。無講人知話，毋敢仰話 kawan。包定你兜眾人分騙啊。這下佢乜講出來啊。佢乜敢恁樣再 lo Winda。Winda 佢乜。Mariana 佢係，Winda 佢係。仰般呢，老海邊，敢敢 berani kamu punya mental yang。Ya, sorot kasih mereka lihat, Yang. Biar netizen percaya, Yang. Ini rahasia loh, Yang. Ayo, rahasia loh. Boleh gitu. Pokoknya nih kita cincin cincin en kan, nih kita cincin.Ya, thai cincin ni tu en lah. Siapa tahu kan Ano Mariana 佢，有分鐳 sina。Atau 有 bantu sina，atau 个 saudara。有搭个佢鐳分个老海邊你 bantu 佢。Ini mah. Ya, kan biasa lah. Siapa tahu ada saudaranya atau titip uang suruh dia kirim atau gimana, 佢愛看 lo，个姊妹，香港分人騙 atau 台灣分人騙 lo，atau 印尼分人騙 lo kan 仰呢。Wajar lo，佢愛看个醫院 lo。麼个名醫院，古晉醫院係麼个名 lo。你仰開 video 仰形个。Ayo，Mempawah 這个醫院。你去 cek。Vlogger cek，cek 个 video atau YouTuber ya。Rumah Sakit Rubini di Mempawah, Kota Kalimantan Barat ini cek. Ah, jadi kan, 老海邊 ni video 佢 post today kan udah 𠊎 jam video. Ah, kan perbandingkan dengan rumah sakitnya, atas dalamnya gimana, dengan catnya gimana gitu.Ya. Nah, apa ini Kuching atau di Mempawah? Nah, katanya kan di KL, Kuching. Nah, kita cek saja, cek. Dicek ya.Kita cek. Biar 你兜眾人毋會分人騙。Ya。毋會分人騙你。騙你恁多鐳。摸摸喳喳。啊，摸摸喳喳，朋友講，做麼个啦，到自家，个老妹分人騙啊。啊，jadi 又毋可能啦，又到个老妹啊，到个老弟啊，佢喊𠊎个老弟啊，到个老妹機會分佢來講啊。佢清楚應該問𠊎个老海邊，應該愛到尾你个啥个機會。 你老姨个天，叫你忘記，那𠊎買。有兜來接你呀，你个腳呢。 啊，你个腳。Jadi posisi dia 在家了，自家了，tetap dah。老海邊恁 berani 啊，麼人你認得，你分佢到仰般問到，你敢講分佢到啥款式，orang ada 醫院附近啊，麼个名个醫院，附近个落出 tanggal 2。Ya, Januari, tanggal 2 Januari tahun 上醫院啊。Ya, tahun 2026. 分你騙。1 Januari, saya masuk di Kuching kan ada capnya, imigrasi kan ada capnya, perbatasan ada capnya, cap masuk dan cap keluarnya kan ada.Tunjukin aja itu capnya, udah kan gitu kan. Biar kelar udah, 𠊎 udah sampai ke Kuching. Buktinya ada. Atas nama paspornya siapa ya? Paspornya ya. Ini saya 老海邊 ya, memang 老海，敢敢 berani.Yang punya saya 看，敢敢 berani 護照 ya. 老海邊 ya. Cap 落. 30 hari, 28 hari, 2 minggu, 3 minggu dan 1 minggu kan tetap juga lah ho.Ya. Atau mungkin pun tong sini ya. Punya 30 day. Ya, 30 day ya. Ah, 30 day loh. Ah, 30 hari.Kan? 28 day, berarti 28 hari, 4 minggu kan, Yong Hin? Ya?Nah, kalau lihat kamu di kajian ya, dukung, dukungan kita sama salah. Kan juga. 啊，變到去 kritik，𠊎 kan kritik 佢咯，佢連食飽飯擺，講啊，香港、台灣騙出來了，香港、台灣啊，再騙出來了鐳，搞到當高了。啊，佢敢berani使你愛人，係無？Kong tong 𠊎Tampalak kritik lo tong sing 𠊎salah ini kan.𠊎kritik isi 𠊎ti 𠊎oi ni to kan juga liha tung min nian 𠊎te jen mu jin ji ji o. Selalu pun ini pian o. Ya.Selalu pun ini pian o. Jika lo醫院aja ke名啊，ke醫院名啊bui aja na. Mau名o看啊，kan juga. Hanya yang壁，ternyata kan ke壁dia. Rubini醫院ai壁。Rubini. Ah, Rubini dah. Ya, Rubini个醫院。Ya. Ternyata kan rumah sakit em ai. Ya. Rubini Mempawah apa? Rubini. Ya.Bukan apa? Bukan. Iya, bukan di KL. Bukan dari luar, Nek. Bukan dari luar ya. Nah, jadi jangan sini, ke tulok ya. Ya. Tutup aja kau ya. Ini kan YouTube mau lah. Bang kau aja jangan ya. Ini dong halai aja kan ini kan. Ke dalamnya gimana? Mau lihat nggak? Apa ada tu sini singgah sini. Nah, dah. 看你。Lohaipin个壁啊，Lohaipin啊。Lohaipin啊，看到啊，个壁啊，Lohaipin个壁啊，看。看到。看到Lohaipin。Iya. Julip啊，apa？看到。 Julip。 Julip Taiwan啊，ya。Elite啊。 Bagus ya. 恁juga ya。 啊，你可以去，你可以去，你看，你看，恁樣好了。都馬來西亞啊。 Lohaipin，馬來西亞Lohaipin。馬來西亞，Lohaipin啊，馬來西亞Lohaipin呢？古晉啊，這，感謝你對話這，古晉啊，正啊，對對對，哇，對對啊。啊，kawan。你看，該壁，該壁，thank you過Lohaipin過啊，kawan。感謝你啊，這，𠊎兜去古晉一下咯。看到Lohaipin。𠊎感謝你啊，這，你兜使分𠊎去古晉一片个哦。Lohaipin呢？Kam Kam Berani? Nggak, nggak, nggak. Ndak. Siapa yang sakit? Itu si Lohaipin.Akunnya Kam Kam Berani kan sering posting saya modus tipu dan segala macam. Nah, sekarang dia katanya sakit, udah sampai ke Malaysia punya, di rumah sakit KL gitu ya.Nah, ternyata di rumah sakit Mempawah, Rubini. Nah, itu. Nah, jadi saya ingat ini rumah sakit di mana. Nah, ini kan. Ya. Ya. Kawan，朋友家還信你醫院哪ya。Kecat ya. 還信信哪ya。Jadi Lohaipin做个video ya。Nah, jadi udah ngah susong ya. Ya. Nah, jadi ini cek YouTube aja. Rumah sakit Rubini di Mempawah. Nah, jadi tadi si Lohaipin kan ngaku-ngaku dia di KL, rumah sakit KL itu kan.Nah, kalian perbandingkan video dia. Ini posisinya di Mempawah atau di Kuching. Ya. Nah,啊，這，𠊎感謝你兜了。Ya，𠊎來到古晉遽遽好。哎喲，jadi你望該壁个大大隻，朋友家。你望該壁个大大隻。所以各位，拜拜，thank you。Ya，拜拜了。Thank you了，可能來哦，你下次人生大事哦。都無無啥啥，變變出出來，人就出出來啊。到這為止了。大家發病啊，也有，也麼个，無無人也有哦。到這為止，到這為止。